طويل الشوق يبقى في اغتراب، فقير في الحياة من الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا. Наб абну бурсбирхъузули. Сунела гӀякьлу камилси илим къугъа гӀярхура. Дуччи хӀеридахъули, аргъунси замана сунела дахри лерси гъапулли кадалгура. ГьавгӀяни дакӀайти кьар бихни хӀеширикӀу, ца хӀялли из дунъя хӀизанри кадалгура. БицӀиб хъули шагьрибац нукьсанбирхъу, гьабурхъу. Даимал нигӀматацив Аллагьли лагъалтара. Адамта уркад гӀяли пахру къугъни мадирхъид, ахинда гӀяй губяхӀти хӀябачиб лягӀлугуна. Иманна агьлули гӀяли уркӀецӀи баркьа, хӀянра хъаллициб гьатӀра пайда камахӀбирхъуна. ГӀяла буцурси бере икьала имцӀали биркьа, ишди дунъяла бирмет ца хӀялли катӀалгуна. Чархла кьуват лебалли Аллагьлис тӀягӀят баркьа, мухкули тӀягӀятхъути хӀутала зягӀирхъуна. Аргъли хӀуванда как камдехъахъиз мазалтад, гӀябунбухъибси какла хӀедчир гӀяббуркуна. ХӀитти сарсан ратибат камбихъахъиз мабалтад, нукьсанби гъай бицӀахъиз инда гӀягӀнибиркуна. Ишракь зухӀядатула гӀяндучӀи гӀусмавси Аллагьла уркӀецӀила гӀятӀри бутӀа биркуна. Ахъри бакӀи гӀибадат гьатӀенра камил баркьа, гӀямал битӀикӀай бере хӀулбукӀари буркуна. Юлдаш танишсаибла уркӀебал бурсмабурси, ца се мутӀибси бере дигӀянна гьабалтана. Из кьяли гӀяхӀсаибла адимни ирхъмаргуд, някъли губ ца макрула кьуча камахӀбирхъуна. Дарвиш шайхла суратлиз варгӀи гӀир мархуд, хӀят макрула хӀилла даркьиз къанцикӀули уркуна. ЖугӀял биркьи секӀал, идуччи, халкабаркьибли биркьа, пикрилибли баркьуни секӀал чебяхӀбулхъан. Бурсайли иргъугурли гӀямаллицив хъярхъмаркуд, сабурлибли баркьуни хӀятал пашман гӀярхуна. Дура мискин, кудали гъайгьайкӀули катӀалгуд, пикрилибли гъайикӀиз гьавалира валталтад, гӀяли саллил гъайалли адамталира гьалтад, кьабулси тавбачили Аллагь гьанихара.